Ɛn bä rɔɔdä kuɔn dɔɔr, bä rɔ go̱r nyam nyam, bä rɔɔdä kuɔn dɔɔr, bä rɔ no̱o̱ŋ nyam nyam, bä kɛ nyuur ciëŋdä, bä lɛl ni duŋ ti ba lɛl ɛ nyam. Cɛ jiɛn kɛ juŋ bɛ jɛ thum dä kar ŋuäk, ɛn wakä li̱i̱ yɛ, cɛ rum kɛ nyam nyam, cɛ guiy jɛ duŋ duŋ. Kam dee thilɛ duɔɔr kɔn dee nyam nyam niɛn ruɔn ni bee mɔ. Nya gɔl. Ka ciɛ mɔ thilɛ mi ci rɔ loth thi̱n ɔ. Ciɛ dee na. Iti tɔcɛ kä ŋun, iti tɔcɛ kɔ. Kuanɛ ni ciɛ ma ti ciɛ ni daga. Ni ma kä kuanɛ kä mi cɛ lu ti dɔŋ. Ji̱n ŋun a ti tɔcɛ. Kuanɛ kɛ ŋun ti ŋun iti tɔcɛ kɔ. Kä ci jɔk ti wa cɛ ma na kɛ ci kun ta. Kuanɛ na bukun lɛ lu mi. Ti bi jɛ pɛn. Mi ci raan te riɛk ɛlɔ̱ŋ na ciek wä ni ti yɛ. Ciek ma duŋ li̱w ɛ ta daa guɔ ɛlɔ̱ŋ. Kuany na mi cɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Es kele bebe, sio le bebe. Ki duŋ liɛw. Tɔɔni liɛw. Kama ba. Kama ci la. Wala ji̱n kama lɛŋ. Ɛmɛ kɛ ni ciek kɛ ni daa kama daa ciek wä ta wä. Kuany na wä te jui̱. Kuany te jui̱ di daa kɛ ni ciek la ciek ma wä tɔɔni ma ba la gan ciek. Jakä ni cä duɔt cä la ɛn bä la jɛ ban dun. Ko ciɛ ci jiɛn ni jɛn. A cä na mak na ni ri ni kum la la lɛ kan si mi la ni jɛ ba mɛ. A ni a mɛ ni jiɛn ni ciɛ. A ni la ro dun lɛ wo ba ko na ru na. Cɛ ko gua pa. Kɔn ko thɔ. Bɛ. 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 Ɛŋu ti ri? Ɛŋu jɛ lɛ dual? Ɛ puɔ̱ny ni dual. Ɛŋu ti mal a mini? Ɛn puɔ̱ny ni jɛ lɛ dual, cɛ lɛ jɛny tɔ̱ jɛ wa. Ɛŋu? Wede. Kɔ kɔ. Cɛ bak mal ni ka. Nɛ bak, cɛ bak. Nɛ bak. Ɛɛ, cɛ bak. Cɛ bak. Cɛ bak rak ru nɔm. Ɛn an wa nyin wa kɛ guinɛ. Ɛ goro dɔŋ kɛ ikɔ lɛ dual kɛ goro nɔm. Thok bui. Cɛ kan tala mɔ ŋa ni cɛ ni mi cɛ wa jɛ kɛ cin. Nyɛ dɔɔni jɛ kɛn yɛ cieŋ thilɛ mi ci rɔɔd luth thi̱n. Kɛ wuk kidɛ mɛ. Thaak. Cäŋ ɛ cay kan thok kɛ wuk kidɛ mɛ. Cäŋ ɛ cay cäŋ kɛ. Ɛn kɔc yɛ mɛ dɔɔ. Nyaat mɛ jiɛk ɛ dan jɛ kɛn yɛ cäŋ ɛ kä cieŋ cäŋ ɛ kɔak kɛn ɛ kɛ la. Nyɛ dɔɔli dɛ. Nyɛ dɔɔli. Gat dɛ mɛ cu rɔɔd dhur bi. Gat dɛ mɛ ɣɔn ci man ɛ cɔl. Kɛn dee. Cäŋ ɛ lɔk ɛ lɔŋ kɛn gat ɛ cɔl. Man ŋäc yɛ. Cuɛ cɛ jal luth ɛ run nɔ. Kɛn dee rat dɛ kɛ jɛ. Cäŋ ɛ mi jiɛk tok ɛ lɔk. Kɛn dee dɛ kɛ pay. Ala ji̱n ɛ. Rut dɛ lɔc dua kɔc. Gat dɔmɔ mi cɔɔr rɔ jɛ di̱t jiɛk. A kuany ni lɔcdu thilɛ ŋu. Kɛn nyin man. Kɛn nyin nyuɔn iman. Gat dɔmɔ jɛ puɔ̱ny ni cɔk lɔŋ kɛn nyin nyuɔn iman. Ala ji̱n cu lɛ liɛ cu käm ni kɛ ruany ni kɛ cu ka käm. Ni ji̱n ŋa̱c ni ɔ dɔŋ ben ni ji̱n lɔ ci ca i̱ dɔŋ. Thilɛ ŋu bee bɛ la nyin nyam cuaar käm ni kɛ kɛn nyin man ci man i̱ ca. Kɛn dee däk man i̱ tɔ̱tɔ̱. Lɛ ji̱n a kuany lɔcdu lɛ ji̱n i̱ wä rɛl mi cay dee kɛ ɛn thaak cɛ leny in dee bä ŋa lɔ gɔlä. Gɔlä. Ji̱n wër ɛn na bä wä tuɔth. Gɔlä. Ɛn wër thilɛ ŋu, ɛn a nyam ruany ni kɛ cua kɛp ni. Gɔlä. Ima cieŋ ci jiɛɛŋ ni jɛn gat cɛ ni dhɔl gat ni nyɔm jiɛɛŋ ni. Kiɛ ci ca la ma cieŋ ci kɛ lɛ la ni jiɛɛŋ na. Cä ŋɛ wut mɛ bɛ kulɛ wä gɔlä di din dee kä thaak ci dun a leny. Gat jiɛɛŋ na ni cä na mi wa thaak kɛ man bä. Thil ram kuk kun ma. Mi thil na jiɛk ni jɛ. Thil ram kun lɛ mɔ yɛ. Cɛ ni thil ram kan gaa di nan ɛ lɔ. Bi cɛ ni ma lɛ kan lɛ kun. Cɛ ni lɛ mɔ cɛ lɛ mɔ nan dɔ. Ma lɛ kɔn dɔ. Ama la dɔɔr ben ni kua̱r ɛ. Ŋuci buɔ̱ɔ̱r. Ka thaal ŋuɔ̱t. An dee na thäl yɛ kä mi ku yɛn. Ɔ dee a thäl na ŋuɔ̱t ni. Ci yɛn puɔ̱ny ni mandun na lar ɛ yɛ nyɔk. Ma dee a kɛn ci yɛ thäl dee kä. Kɛ jɛ nɔ mi ci thaal yɛ jɛ nɔ ci ne jal thäl. An dee yɛ thäl kä ci ni thäl kä thäl ni cɔw dee kä raan. Cɔw dee kä raan. Ma jɛ ma ma ci kɛ mɛ ma. La ya no re do re ta. Biya biya biya. Ni biya ko biya. Biya biya. Ni ci yan de ko. Ma ma ci ma lo ne cɔw re ma jɛ ma ci no cɔw re. Ni mo le. Le ya ma ci. Me on ona. Ko ca le dɔŋ ko tan du. Ci da man du man. Ma ta ma wa le la ma. Mandu. Ci mandu. Ala. Ina duŋ ciɛ ji̱ ciɛ ram ji̱ lek. Wiara, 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 ti bi bä. Kɔn ma buni kɔn dhɔl kɔn hɛn ma na ma cɛ puɔ̱ny a tɔm ma din ma. Dhɔr ba lɛl di. Ni ciaŋ ni ciaŋ. Jɛn ba lɛl ba mor tar kɛ. Ciaŋ ba ku lɛl di. Kan mo ga jɛn te kui̱ ga te kɔn ban a guɔt dhɔr gɔl hindan, gɔl hindan man jɛ mat jɛ jɛn o jɛn mu wä mat kɛ guandan. Kɔn tɛŋ nɔ banɛ rɔɔdɛ wi̱dan cuɔ̱ŋ dɔɔr, banɛ wä kä Libya. Banɛ wä kä li̱i̱p. Kɔn naŋ diɔ̱k dee kɔn matdɛ kɛ jiɛn kɛ ciek matdɛ dhɔl kɛ dar. Ciek te dee ciek. Bɛ jɛ lɔŋ. Kɛ cikin kɔn nai. Nɔ bi jiɛn kɔn. Jiɛn kɔn tɛŋ kɔn. God have mercy upon us. Mal, mal. Yɛri ji̱ luth mal puɔ̱nydu. Yio̱w ji̱. Ɛmɛ cia luth kä run nɔŋ ɛn nɔŋ. Gaa ankɔl gaa kɔn ji̱ ni luth kä gaa. Ɛŋu? Man jiäŋ ni a cieŋ. Kitin jɛ kɔn na kɔn ma nɛ nɛ yɛn thok dam yɛ pan kä jɛ. Tɛn mi ca. Ni kɛ jiɛ la dee pan kä jɛ. Cieŋ mi tum de kɛl kä rɔɔdɛ. Tum de kɛɛl kɛ in jɛ ram mi ca ŋok. Gaat dämaar in ti ni cuɔ̱ŋ. Ŋa̱c ciek rɛ maran jɛn bi cäp kɛ ciek rɛ maran ŋa̱c nyieth ni mɛ kuɛn kɔr mandun. Kɛ guandun nan guan yikä. Guan yikä. Tämɛ laarɛ cäŋ kɛn tämɛ laarɛ. Ciek la kɔn a duɔc ni, ciek la kɔn a duɔc ciek duɔc ni. Ciek dan da duɔc diɛn, my friend. Dan da duɔc ni kula la ruai ni ka bukɛ ciek la o ɛn ciek mɛ ni ala ram di thin ɔnɔ. La guanda mɛ cɛ la thin ɛ kun cieŋ mi yam ma daar kɛn nyieth. La jɛ la mi kuth ni kɛ rɛɛt in jɛ rɛ kɔn a ni mɛ ni ci ni wɛn kɔn ka di thin kɛ jiɛc. La däŋ manda. Puɔ̱nydɛ mi cɛ bi riɛl kä kɔn bi nɛ jiɛn, bi nɛ wä kä Libya. Ci nuɛn. Bi nɛ jiɛn. Ci nuɛn garɛ kul duŋ ni yɛn. Ciek ma cɛ nɛ cieŋ jiɛk. Pale, ɛn bä wä, ɛn bä wä. Bä rɔ kɛ jɛ guandun. Bä wä, bä wä, bä wä. Bä rɔ kɛ jɛ guandun. Ci ko taŋ da kɔn cuɔ̱ŋ. Ruac, ruac, ruac. Ji̱n mɔɔr jɛn tut ciek, tut ciek. Pale mɛ ɛn kuɛn. Pale, pale. Nɛ ka nɛ na ba. Mɛ kuɛn ka ŋa nyieth ni wal. Ŋa nyieth ni wal. Ka nam cɛ pɔn cɛ bɛ rɔ jɛ di lɔ kuɛn ka. Kɔn bi ne wi̱da cuɔ̱ŋ. Gɔalɔŋ. Tɛlɛ gɔalɔŋ. An plɛ ni, an plɛ ni, an ia̱ca̱. Ok, tämɛ gualɛn gɔa kɔn ci ne lun run waŋ. Kɔn mɛ ne ne kɛn ka tiɛn riar kɛn tet kɛda. La ciek ti cɛ wä thin kɛ ti jiɛk. La kɔn la mat ne kɛ jɛrɛ kɛɛl kɔn an diɔk. Tanɛ bɛ lɛ la rɛl kɔn mɛ ne ne ci ne cuc. Ka ti cɛ wä thin ci ti gɔw jɛ ne wä guanda mi ci bi ruac kɛ jɛ gɔa ka kɔn bi ne wi̱da cuɔ̱ŋ dɔr ko ciaŋ mɛ cɛ ne nyan. Ɔ, ji̱n i̱ gua̱ndun kulur ni mɔnɛ. Ɛ jɛn gua̱ndɛ. Gɔaa, ɛn tɛ̈ thil gua̱ biɛl ɛ thi̱n gat dämaar. Kɛ keny ila waŋ nɔmɔ. Kɛ keny ila guɔ̱r ɔ tɔ. Ɛn tɛ̈ gua̱ndun ɛ bä wä ruac kɛ jɛ. Thil gua̱ biɛl ɛ thi̱n. Nɔmɔ ka cɛ puɔ̱nyda cop lɔŋ ka cɛ lɔ ni kɔc lɔ dun a kɔc, lɔ dun a kɔc. Ɛn tɛ̈ mi jɛn cɛ tuk ɣɔn man nyin mɛn te jɛ. Ɛn ɛ bi nɛ lɛ wä jɛ kɛ ta̱a̱ dan nɔmɔ nɛ jɛ kɛ. Tuth al ko̱r. Lɔ duaar kɔc. Bä jɛ. Ciek ran nyieth ni wan. Ci jɛ nyieth ba tok ni mɛ gat. Kä jɛ ni cin. Mɛ kuɛn ni jɛ ŋa jɛ. Ni ti jiek dial ila pele. La ciek ni yɛ kɛ, la ciek ni yɛ kɛ. A ciek ni yɛ kɛ. Ci ni a kuanɛ. Ɛ jɛ ni jɛ ni a kuanɛ. Kɛn na ma. Ci bɛ ciek ni. Ay jɛ. Biɛ lɔ ni guanan. Gua, gua, gua. Ɛn tɛ ha. Ɛn ba kɔ lɔ. Gua lɔ. Bɔkɔ lɔ wä. Ɛ jɛ ni ba ni run waŋ na mɔnɛ. Gua bɔkɔ lɔ wä run. Gua lɔ gua gua. Dhar, a jɛn mɛn dee gaa ciek dan gaa ŋa tin wek pin. Kɛ mɛn nyieth yɛn ci kɛn mi nyieth rɛk nɔ nɔ la luk ran luk nɔ te cɔk thok gɔr. Gaa ma gaa dɔr thil mi tuɔɔk gaa ciek thil mi dee jɛ ci tar. God have mercy upon us. Mi tɛɛr i̱ tɔ̱. Mi kuan dee ku la mi kuan kuan la kɛ thon wär mi kuan mi tɛ kuan mi thaal. Ɛn dee thaal ɛn thɛl kuan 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 ji̱. Kuan kɛn i̱ math ɛ cäŋ mi naaŋ wä. Naaŋ wä naaŋ wä jɛ thok ɛ cäŋ. Ɛ cu thok kuan kuan cäŋ naaŋ. Ɛ thäni yɛ kä cäŋ mi la yɛn a kui̱ ɛ dee thäni yɛ kä. A di thäni naaŋ ni kuan kɛn i̱ di thäni naaŋ. Thɛl kuan. Ka ciɛ mi la. Ka ciɛ mi la wi̱c kɛn thäl naaŋ ka ciɛ mi la. Thäni yɛ kä dee thok yɛn kɛ nyimaandun mi di. Ɛn cä thaal ɛn kuan tëëk kä kitchen. Kuan dee kuan kulɛ jɛn kä ŋäc yɛn ɛ tëë nyimaandun cɛ thaat cɛ lo̱ŋ ni mɛndan kuɛ la kuan dee kulɛ wä ji̱n ni gul. Ni lɛ thaal kä man a la thaal. A cɛ ni mi thaal man thaal man thaal cɛ ni thaal. Ni thaal, ni thaal. Dee ŋäc yɛn cɛ jiök cɛ ni dee kɛ. Ɛn ciɛ man. Ma ji̱n ciɛ wä kɛ puɔ̱ny la cop. Ma ciɛ dee ma cop. Cɛ man kun cɛ ŋɛ dee cop. Cɛ ni ciɛ dee wala dɔɔru. Cɛ ni dee cop. La di shopping. Cɛ ni dee cop. Cɛ ni dee mɛ tɛrɛ kɛ manda. Kuan dee kuli cɛ ni gul kä. Kɛn cɛ jiök kä ti ɣöö thilɛ kuan yakä kitchen. Ci na ma lɔ. Pan kɔ mi liu ni. Manda. Jɛn ni tɛn jɛn. Kɔ la tiɛn. Ba ni kɔ. Ci ba ni ba. La dia lɛ kɛ cu. Ba ni kɔ. Ka ŋan. Ma ni nɔ cɛn dee ba ni. Cɛ ni Ciɛŋ mɛ cɛ nyier thin ɛlɔ̱ŋ. Ciɛŋ mi la rual na thin ɛ yɛn kɛ mɛ wut ti dit la rual yɛn thin. Ha? Dak ku la ciɛŋ thin. Yɛn pa̱nykun yɛn gaat ma lɔcdun bä kɔ̱ny ni yɛn ciaŋ mɛ ciaŋ ci bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciaŋ ci bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciaŋ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciaŋ. Ka wun ɛn ciek mi dar ciek dar ma dar kɛ rɔn ka guan nam na cɛ lɛ jiek. Cɛ ko nɔŋ ciek jiek ɛlɔ̱ŋ cɛ ko nɔŋ riɛk. Ni dɔl ji̱n ci min ma dan tɛ. Kan min ma wa. Ga guɛ jɛ ga ciek ga ba kɔn ka na ka guran ka. Ka ciek mɔ ka wun na ciek ba na. Kɔn dɔr kɔn na dan ba wun lɛ. Pa̱a̱t la thɔk. Yɛn pa̱nykun dee lɛn wun yɛn dɔr kɔn lɛ na dee yɛ lɛn mi de kɔn. A wun ni gur ba ji̱n ku lɔ dɔk ji̱n wun ni ko ji̱n ya mi te lɔ lɛ mi wun ji̱n. Kɔn tɛn ɛ fɛrɛ ɛ gat ɛ kɛ luny ɛ ɣöö gua̱n naan bɛ ciɛ ɣöö nyɛn. Jɛ la pal ciɛ ca yar wal. Tɛ dee kɛn ni jɛ. Jɛ la pal jar kɛ ji̱n ya. Kɔn jɛ nɔ nɛ jiɛn. Kɔn nɛ wä. Baby. Baby. Baby, baby, come on down. Ŋu ci ku te cam. Baby, ŋu. Ŋu ci tuɔ. Bɛ rak bɛ nyabɔ na dɛ bɛ. Iyo, ŋu ca lɛ nu. Ai dɛ dɛ. Kɛn gaat yör wi̱ni tuɔ ŋa̱c jɛ bi ji̱ lɔl a ti ji̱ ni mi na. Ci di ji̱ lɛ dɛ. Pay kɛn bi ruac ni piny dee kɛn wuni ku te di ti tɔn. Ani kui̱ kuan ko ŋa̱c jɛ gaat kɔn. Kui̱ kuan dɛ kɛn yɔr mɛ dhɔr mɛ. Ba ca bi ca ŋɛn kɛ du. Ŋu kɛn ni nɔ kɛn iŋu. Ŋu kɛn. Iŋu thɛlɛ kuan cɛŋ kä cɛ kɛ jiɛ kä thɛlɛ kuan ca thal ni dhɔl. Ku kɛn a wä di rɔ loc kuan. Ŋu ci wä lɔŋ dɛ kani. Kɔc ani ci ka̱r ram. Rudɛ, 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 thil ram rudɛ. Lɔcdä kɔc, ɛn cin go̱r lɔcdä jiɛn. Ji̱n ji̱ la waŋ nɔmɔ. Mandiɛn mëë däkɛ jɛ kui̱ kɛ lɔt. Ci kɛn dee ben ruɔ̱c ni ji̱. Lɔcdä kɔc nyaak wun adä. Rudɛ bee bala ciaŋ gɔ̱a̱r mi ci dee lɔŋ. Rɔk cɛ tani. Ŋa ci bak dɔŋ. Ŋa ci bak dɔŋ. Mi bap ta ni ta. Kuɛn ni dɔ. Ci ka kɔ ni. Ala ga yɛ da ta. Al pai kɔ. Ala ta. Ma, David. Dede. Ma ko wala. Tatan. Me cine kal bana gul. Ga gura ga jin ga. Me gul kalo. Me nyugo. Apa nyugo? E be nyugo. Widi ma. Wa ga. Mane. Wala jɛn ciek ɔ alan. Ci ŋa̱c ɔ. Ɛ jɛn ɛ ciek, jɛn ciek ɔ, jɛn ciek ɔ, jɛn ciek ɔ. Ca ilɛ di. Jɛn ciek ɔ, jɛn ciek ɔ. Ca ilɛ ni kɛ gat. Mɛn deri gat ɛ jiɛk ɛ kui̱dɛ. Wa, no, jɛn ala jɛn ɛ cu cua bi kɛ gat mɛ. Rɔ jɛ mɔ jiɛ jiɛ gat kui̱ mɛ gat. Gat ti gat ci yu jiök ti gat la dɛ jiɛ. Lek ala mɛn kuɛn kɔn, ta ci kɛn kuɛn kɔn. Ciek mɛ ɔk tɛ ti yɔr jɔr nɛ. Liŋɛ. Ɛn kɔn ji̱ dal kɔn kɛl ɛn lɛ ram mi di ji̱. Ɛ ji̱n dämaar. Kuɔr mi ji̱ ciɛ dee bɛ jiön ɛmɛn ɛ tin tin. Mi jɛ tɔl kɛ kuɛn mi. Gat kɔn mi lat kɛ jiɛk. Guiɛ mɛ ji̱ di ti mi cieŋ cieŋ mɛ gat bɛ dam guiɛ jɛ ba gat mi leny gat. Ŋu tëë di mɔ, ŋu tëë di mɔ gat kɛn wä jiön. Gat cikɛ mit. Lät kɛ jiɛk mi man ni dhɔl gat loc wi̱i̱ kiɛn jɔk. Ciek dee thädɛ kɛ kä wär kɛn cäŋ dɛr mi̱th kɛn ciaŋ riɛŋ kɛ mɛ nɛn. Imagine, Azola. Ala gat dɔl kɔn tiaw kɛ thi̱n wurɛ ji̱n ci rɔ dee nath. Lɛ wurɛ ji̱n tiaŋ muk kɛn ci gɛr wurɛ ji̱n. Kɔnda. Gat kɔn rɔm ni kɛ ɛn dee kɔn kɔnda dee kɔ kɔnda. Mi ji̱n kui̱ kan dɔk can dak wurɛ guak wi̱i̱ ji̱n. Ala ciek mɛ kuɛn. Ciek wur ji̱n. Ciek kuɛn ni wur. Mɛn ci kɔn kuɛn kɛɛl. Wa, wur cɛn kuɛn. Mɛn ci kɔn kuɛn kɛɛl. Ram mɛ ciek lɔc. Ɛ nyɔk ni ci ba̱ny cuc ni kɔn tui̱ yɛ. Cuc ji̱ dan pɛtɛ. Ci kɔn bɛ rɛk ci kɔn cɔk. Cɔk tɛ kuak cuc ji̱ dan pɛtɛ cuc ci jɛ lel mum. Ciek dan wur, ciek dan wur ji̱n. Ciek dan, ciek ni ŋuan wur ji̱n. Gat kɔn, gat kɔn ciaŋ ci man di. Nyam, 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 nyi puɔ̱ny nyam, nyam, nyam. Ji̱n go̱r bi kɔr i̱ gat mɛ wä. Ɛn nyam, nyam, nyam. Puɔ̱ny bɛ ji̱ lam i̱ ɛŋu bɛ ji̱ mɔ. Mɛ no̱o̱ŋ kɛ dhɔrɛ ɛŋu. Ɛn dhɔrɛ duŋ kan. Ɛ ci gat cikɛ tete. Gat cikɛ, gat dɔ̱ŋ cɛ. Mɛ rɔ ŋäc kɛ ni ciaŋ, muc ŋäc kɛ yio̱w mi̱th kɛ ni ciaŋ, ɛŋu tete mɔ. Ŋi̱i̱c gat ran dɔ̱ŋ tete kɛ. Ɛŋu? Kuɛn cam kɛ nak wɛ nak, a thiec kuɛn kɛ cam dak, ci mi ji̱ wi̱i̱ tok lɔ mi̱th kɛ. La mɛn nyi̱n dak thiec, ɛ jɛn mi̱th kɛ ni ciaŋ. Ɛ la thiec ni. La thiec jɛ. Ɛ wä ciek ran ma, ciek ran. Ciek ran. Mɛ tëë buɔ̱n dee ciek ran. Ɛn ciek. Bebe gat. Ciek, ciek ma bi lɛ gat. Gat cikɛ ni mi̱th. Kɛn cikɛ ni mi̱th. Mi̱th kɛ di? Ɛŋu ben ni mi̱th? Kä tin diaal yak wä dee gat. Gui ji̱ lo̱o̱ dee kɛn gat ni rɔy kɛc. Kɛn ji̱ dee, kɛn ji̱ dee ci bä. Kɛn ji̱ dee. Mɛ nhiam. Lakin thiec kɛ kuan. Ji̱ tiaw wi̱i̱ thi̱n ɛ. Lakin thiec kɛ kuan. Jɔc ɛ gɔaa tɔ la yen ni kɛ. Ɛn tɛmɛ cikɛ dee bɛ ni dhɔl mɛ naŋ. Bɛ ni dhɔl wee jɔ ɛn bia. Ba tar ba lɔ wee. Wur ji̱n mɛ naŋ ji̱n mɛ go̱o̱r bi cien bɛ gɔaa. Kɔn mi tim mi da̱k ni ciek ɛn daa. Wur ji̱n di ɛ ji̱ kɔn mɛ tim. Ba dee ni tɔ bia gaŋ ni ciek. Kɛ lo cɛn lɛr mɛ tuɔk. Ɛn ciek dee cɛn go̱o̱r ba jɔk dee moc kɛ guɛɛr. Ala guɛɛr rɔm mi cin. Kul ŋa̱c ti kɛ guɛɛr ki ni gal mam kän lö gat ti mi ti kɛ lö mit kɛ. Mi ti kɛ cɛŋ dee kɛ dhuk baŋ. Ci mit ci lö mit kɛ, lö mit kɛ cɛŋ. Ran na jɛn. Ci lö ma mi ri ra mi ri ra mi ri. Ɛŋu? Bi mi ni la lɔc de bi dee ci cuk lɔc de mi ni la lɔc de. Ti ala gat bi ci kɛ ŋɔt kiɛn. Gat ti kɛ mit kɛ la thok. Nte ma dam ni kɛ ruac kuɛn mɔ te ko guɛɛr jɛ cɛ ti ci kɔn ti cɛŋ jɛ kɛ ma da kul ŋa̱c jɛ gat. Ɛ lo ɛ nɛr mat ba ku cɔl ram kɛl kɛ. Bɛ bi rɛy kä kɔn mi ci ciek bɛ ŋa̱th. Cɔl ni dhɔl. Dhɔl bɛ nyath. Tiɛl la bul en kɛ ni bikɛ bi liŋ. Dhɔl mɛ ti kui̱n tuɔcdan mi cui̱ ni rɛy kɛ ŋuan. Kɔn cui̱ di te ŋuan. Ni dhɔl. Rɛy kɛ ŋuan. Mɛn bi dhɔl. Ni dhɔl. Mɛ la kɛ mɛn te da jɛ guɔ dɛ no ci yɛn lɔ mi ca. Mi cɔ guɔ la mi wa ci lɔ mi. Ci gan muɔr jiɛn. Ci kɛ wä dhɔl bul en. Ci kɔn lan nɔ kɔn ci ni mit kɛ ŋut ti diaal tɔ cɔl wä rin bä kɛ. Ɛn ŋuan dun tɔɔr mɛ ŋa̱th kɛ. Mi cɛ jɔɔc cɛ yɛ luath thɛdɛ kɛ bial la dɛn kɛ. Mi cɛ yɛ jiɛk kɛ lat jɛ. Ɛn ŋa̱th jɛ ciek ni. Dok dee kɛ jiɛk jɛ mɔ cɛn ni. Bɔ cɛ mɔ tɔ kɔn ni dun ɛŋu. Tuɔɔk. Nɛnɛ baba kɔn ci nɛ mit la thok. Mama cɛŋ nɛ jiɛk. Man dɔŋ dhɔr mi ci kɛn wä bä kɛn yɔl a thi kɛn mi kɔn dɛn a ŋuan dhɔr gua̱l dɛn a bä wä mi kɔn mi thin. An yɔ mama da yɔ mi ci jiɛn yɔ bä kɔn lɔ kual kuan. Lo mi dhi kɛ kual. La lɔ kɔn rɔ kuan. Ci nɛ mi. Guiɛ mi la kɛn guiɛ ci ciɛn kual. Ci a mi dhi dɛn mi tin. Kɔn ci nɛ mi. Okay, go on. Baby. Nda, ana. No, no, mɛ lat kɛ mɔ. Kɔn ŋa jɛ ciɛ nan cɛ dak. A mɛn a riet. Mɛn a riet. Ciɛ nan cɛ dak. Ciɛ nan cɛ dak. Ɛn ci bä kɛ dak cieŋ dak. Ba la. Ci bä kɛ dak cieŋ dak. Gaat mɛ jɛn kɔ tɛ dee kɛ jal baŋ mi ci kɛ mith kuan. Ci liŋ a gua wä tɛ wä ci kɛ mith kɛn gaat. Cɛ wä lɔcdu gua. Ɛ nyɔk riet gan ni tiɛn dee wä lɔcdu dee yin kɛn. Dee kɛ nyɔk lɔc dee nyamɛ. Nya kuan. Ɛn ŋa jɛ ciɛn jɛ dak. Mi bi dee ciɛn mɛ. Ciɛn jɛ dak ŋa jɛ ciɛn dak a gua ni kɛ mal mɛ lar mi thok duël cɛ ŋa ciɛn jɛ dak. Nya dɔl. Cɛ ŋa jɛ wä ciɛn jɛ dak mi ni ciɛn jɛ dak mi ni ciɛn jɛ dak. Ci nɛ dee mi liŋ wun mani cɛ nyin kɛ mɛ. No, no. Ci Cɛ mi gor. Duŋɛ ni yara yɛn dee mɛ ji̱n di gac. Mɛn bi ŋa̱c ɛn. Lɛr yɛ kiɛn gaat ti mi cikɛ mi̱th ala thuɔ̱k lɛr yɛ. Mɛ la yɛn luɔth lɛ dämɔ. Lat ni kɛ kä. Gaat mi̱th kɛ ala thuɔ̱k wala cikɛ mi̱th. Cɛ ŋä kɛ jiɛ. Gɛt kɛ lɛ mɔ gɔr bi la. An thal gaat cɛ ŋä jiɛ. Kɛn mi̱th kɛn ni cɛ ŋä kɛn gaat. Ma tɛ thuɔ̱k la thuɔ̱k ni jɛ ni dhɔk ma na ma. A bi ni jɛ ni dhɔk ma na muɔr mɔ jɛ ŋuɔr. Ti la ŋuɔr la kɔn ti nɛ mi̱th ala thuɔ̱k. Ala jɛ nɛ. Ji̱n kuɛɛn ni ji̱ mɛ bi ŋäc. Gaat ti cɛ cuc kɛ romdiɛn lat ni kɛ kɛ. Mɛ ca lat jɛ ŋuɔr. Cɛ diac jɛ ŋuɔr. Wä dämaar mɛ ŋa̱th jɛ. Nyaatdä bä kɛn ɛ kac ni kac. Nyin ka̱ny ni man kɛn man ca cal nyam mɔ. Ala beb ci ŋa̱th ca man ca kuɔn. Tëëkɛ duɔ̱p dee ŋa̱th. Yɛn a cɔl ni baby. Tëëkɛ duɔ̱p dee ŋa̱th kɛ jɛ baby. Ji̱n gaat ti mi cɛ ŋa̱th kɛ jiɛk dhɔr mi ci dee kɛ thi̱n. Dhɔr mɛ ci dee cieŋ, dhɔr mɛ cieŋ in kɛ. Ni wä nhɔkä ji̱n kɛ pek. Ci pan ni jɔ ji̱n dee ti gaa. Ci pan ni jɛ. Cua wi̱i̱ ci pan ni. Cua wi̱i̱ ci pan ni. Ala ji̱n wä. Pan ni jɛ rɔ ni ya. Gaa mi cɛ ni. Wa wä jiɛn tin ci yɛ kɛ mɛ. Cɛ ni ko rɛ bu teri. Bɛ yɔm bɛ yɔm bɛ. Ah, yɔm. Ci ni kɛ ni ma. Ala ji̱n jiɛn. Kɔk wä kɛn kɛ. Rɔ ni jɛn. Kɔk wä kɛn jiɛn ni tɛn. Jiɛn ni ko ni. Jiɛn ni. Cɛ ni ko dɔrɔ. Lɔ yi ja. Ay rɔ jiɛn dɛm dɛm. Ma mu ci pan. Pan ni. De yi kɛ ta gaa. Ŋu cie wä lɔŋ ni cɛ ŋa gaat kɛ kiɛ. Ni dhɔl caran, ni dhɔl caran. Ji̱n, cuɔ, ji̱n. Mi la dee dan baŋ kɛ ni dhɔl. Ci yɛn kun mi dhin dee mi daa. Nɛ mi. Ŋuan nɛ la lɔ kul kɛ kɔn yɛ ba la. Man dun mɔ ba buɔr dhɔl ci ma mi ba yara cɛ mi nyɔk man dun mɔ. Gɔaa. Ciek rɔ ni jɛn rɛn ni rɛn. Ɛn tɛ ca ca jɛn. Ɛn tɛ kulɔ wi̱i̱ ciaŋ gan. Tɛ ba gat rɔ lɛ guɔ mi ɛn tɛ ni dhɔl caran. Ɛn tɛ ba ku jiɛn. Kulɔ jɛn ci gat wän kiɛ luɛk ni mɔ kun mɔndɔ. Tɛ loŋ ala jɛn. Gɔaa ala rɔ jɛ ci nɔ mɔ. Rɔ jɛ gɔaa. Gɔaa. Ɛn ci lɔcdä tëëk. Gɔaa. Mi thil ji̱n cɛn kɛ dee ŋa̱c ti diaal ji̱n. Gɔaa ɛn tɛn. Jɔc a gɔaa tɔ ba jiɛn ba wun wi̱i̱ ni ka pay ji̱ ŋuɔ̱ɔ̱m in. Ok, gɔaa bi kɔn jek. Bi kɔn jek. Bi kɔn jek, ala ni mɛ bi kɔn kɔrɔ kɔn. Bi kɔn kɔrɔ kɔn. Ci mɛ ba wɔ yar cɛ. Kɛ kɔn lɛ ba wɔ yar kɔn cɛ man. Ok, kɔn kɔn nɛ. Gɔaa, hɛn dɔ dhamar. Gɔaa, gɔaa, gɔaa. Nya dɔ di. Nya dɔ dhamar. Nya dɔ dhamar. Jɛn, jɛn. Nyɛ dhɔl mɔ ipiu. Ŋu yu ciek puɔ̱ny ituk. Ciek mɛ gut gaat waŋ kiɛ luɛk cɛ mɛ gut ɛ tɛt. Gat ci ri ŋuan ci ti pɛc ci ciaŋ jiek ci puɔ̱ny puɔ̱ny thilɛ gua̱a̱th thiaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci cɔw nyuɔ̱ɔ̱r.